Pura mu külaküta Niepoo Jisu Khrista za lüno, i mu silizo, acilimi shi pova zi yi mu yese, külü kha, külü küse kha püsüno, püria ma kümü tümü so siwe. Ba ho tsü so hi 6th conference la men fellowship le. Ai pono vo, ejo ide, mu bu zü ko ko exam stage ki sina ya na shu zo no, kra po simi no, po ko ba ko mai. O, zi no. Ke zü ko da no, sina ko de. Nzi kuhu, mu zü li kuhu ko ba e, mu ke se, di de bu e, ni shi. Tsale nye pü küma zo, sülübi zo kümo. Rüpülo thümo lü, hizi no vo küngu pü thüma itü, tüvü kümüzü pü rüsu küva, va ho di pone ko. Thünye küzü, hihi, kürsa. Mu mha pü vo kümüte kündi zo ve. Teo ve küto. Müzü müra, mütha bakta, nzi müzü pü pon pü zü kümai. Süsü, hihi zo, cezü lü küvi zo. Ipo pono job suna, ko ho pü kümso ti de. Apo tha pono subject kümütho küsü vüta sa, müthi khrotho lü mipone müsüyo. Father's obligation in society. Mhacho hi pü hi obligation, hi pü hi obligation hura mi züle tip ga. Zitsüce lüla pop mu ta zü müsü, so suppose müsüyo. Responsibility. He kükro mi züla no thopu za küla püsü no kümüta constraint, sizi pove constraint. Hi zi moli zo chisa ndi de. Akütü buvo hi zo de mo, ezi küzü. Compel, chizü sü küma zo. Force, chizü sü kosümde meaning küma zo. Constraining power of a law. Thüzho putuvono, atü bi vagdana, sina i thimo no la indi küzü. Precepts, mo u duty, izi. Contract kümhai, binding agreement. Agreement püthiva no süva hür ndingi küta. Süsü püsüno umüsü thiva, u responsibility. Avel küphi ono, pinve süsüve ura mi zülono, süki zülono. Zülo tseno, Paul shi do püsü Romi ko che küsüche, püno social obligation, responsibility, mostly zo, law abiding citizen ko. Society lü lhekütsü mako di bimosa, authority rhumoko sü phise. Mütsü püsüno o text thiva. Seno i Old Testament lü, Catholic küküo lü lavo kütsüche mhacho phalü voi. Leaders, responsible leaders. Bahoi Israel mi kasüno responsible tribe, nation. Suye nano, chizüme tü nano, Israel mi püsüno nation, responsible nation. Küthi suye mütü ta, veli nono, i no küda küta, my chosen nation. Size kümüne bena po. Bobo no example tik ta. Israel mi Egypt lü ba no, tasü no Canaan lü vo küzüche sü, lümo za lü küzüche. Uko gnu süzü müzü nü küzü za sü saba. Mi 12 ko, suye 12 ko, kena sü küzü. Tsü mi 12 ko no tribe kü represent no, uko no vo Canaan sü survey ti. Se, Niepoo po tsü Mosa che, "I am giving to the Israelites." I no Israel tsü ho. Canaan tsü zi püsüno. Süsüna, "From each ancestral tribe, send one of its leaders." Süna tribe pülü mi pü pü küta pü pü küta de. Side. Eno o pesa report ono atla side. Se Mosa no tribe kümütü kümülü sü. Oko tsü püsü ulü lüma no künü sü kütobe. Kö thimütü pin saba. Responsible person. Tribe pülü responsible person. Family pülü responsible person. Village pülü responsible person. Society pülü responsible person. Mipone thiküta, father thiküta hi provider's role. Süsü primary breadwinner. Chekro vakrayo. Tsükhinda ka kuva kuta yo. Süsa emotional support. Ule kümüzhe küta che. Moe chekro uve di küta che. Thüma so sü no hamo. Ihi che ba. Metsühi support ki. Community lü sa phi küta u contribution mu u volunteer ma tho. Süsüna thüma hio he personally he has to keep on growing. Pu zo küsü pu tho su shi personal growth di ma zü zo mo sü de. Sü la zü ba sü zo sü de. Kükrenamoli social responsibility, family responsibility pu yo du ba küta na. Süna pue role model thi mo sü de. Role model sü thaka ko de ma pui. Che ko le yi si ba de. Tü ta yo, sü ta küsü yo. Süna a model of father's obligation in the society demonstrated by the worldview of the father. Mi pone pü hi, pü ti pü chi mo küzü, mar he pü he sü no, sü sü pe, sü küdo sa, mi pone pü hi obligation tori, or responsibility tori. Young man ko che, khasami ko che, zü zü ko kümüi no, u responsibility po po sü no, mü kamera sü to zü sa, khasami ko mi discourage ti ba, mi che zo. Hey, sü chi ki mo za, sü da mo che zo. Thüma mi pü khasami pü college lo pü no, uche kre küta sa, thüno yi küta sa, ti pü pü chi bo she ni ziküsü detail ma pi yo mo. BA pi she, MA pi she, philosophy pi she, süzi no mütha lo zü sü ho. Aliu thüno phe, sühi zü no, sei, utho pi phe tiki züno, hizi mo swe zü, li, e chi, se se, si zi wo zi re. Ne kom tu se lo, kom tu si zi. Se le zo so pü no, si zi mo le zo. Nu mu nu küzü nu tu bo zü no, ka sü küta mo zü mo tu zü, te zü ka da no ra pü zü mo sü küta. Süsü zü nyiri, mi pone ko zü nyiri zü tayo, abi do lizo. Seno, unu ra pue no, ri nyi no, zü nyiri mu nu ra, ki tsü zü lo zü mta. So sü bi küzü zü küsü tu le no, so pü se no, tu no yi unu nu ga. Sita leo sita do mo se. Well, for example, no experience ki zü no se zü, sü zü no hizi mo swe, ti zü, li küta, practical pü li küta. Mi pü ji zü lo kümütha mi pü, mi pone mütha lo tsü zü lo ta mo. You are the teacher by yourself by doing. Chi küsü lüno, phe seki lüno, ubi phe tiki lüno, utho mu thapi, utho küdai, she se yo se. Süsü mi bane wong experience pate. Süna social organization pü le, no, deba, village le, area le, tribe le, state le, nation le, mese, maga group ba. Süsü social obligation ba. Religious obligation, faith, church and activities. Kümüle, thai ko du ko sei pa ba. Kümüle, kü hule, responsibility ba. Most of the party sü ba. Politics le, political world le ba, chizle hi. Che zü suye pue politics ba mo no, tamo. Mu political world hi very political framework hi ba ko küzü sa, thüma economy da do. Chodo do lo, uche chi kü lo, light bulb wo lo. Süna political opportunity hi very mu hi le hi no le ba. Süsüna you have the right to vote. No vote ka sü no sü ba. Mu mi ko bol kre ta hi do. Se no kre ta so sü sho tha sü do. Se no sü facility vo do. Mu no sü sü enjoy hi do. Mori no sü sü sa jo mo do. Khüzü khüzü mo de sa. Right to speak. Mu obedience ri ba. Hili hi. Israel mi ta sa, puko political right and the first step no. Thüma mi pü, puko le jo ke sani lo, puko le jo, te mo ji ke ta sa, pu society lo, sa ti se de. Süzi no tütse mu chi mu sü no süti ti yo. Uko India lo da le zo, tütse kiri tü tha da le zo, uya no responsible ma pe. Che no pu vote kha sü zü de, süzi no India mi constitution no chi o she sü no tütse kiri tü tha lo süti ma, responsible person you have become. So, u choti da no zo kyo mo le pu, kyo pe kyo su, sekdena, lükho sekdena, pu reasoning power, u maturity ko so dena. Süsü kümhai, lo thüzho, u mhu küba, u süsü rhomo sü, zena u che zela lo thüzho sü ba zena, thüzho sü sü rhoyo. Sülüsü u facility ba, education ba, technology ba. Education, hi heno class A mo phi mo, class mu chi sü mu phi ke sü ku education thia mo. Education sü seno, tü se ba, ha mu tü, se sa, zü mo ku sü ke po ba, sü le zo. Sü to che, smartphone ku sü vo no, sü mu sü, new education, technological education, highly technological education. Iko mütü world ze, thazü u khasa tüje, tsüko zü bizü tamo. Veli tsü hi, u i sü zeno küzam chita shi, tsüko kütamo süde. Tsüko kütamo, tsü sa bizü bir chi suta, news di po sü se müta, u bank transfer, Pesa kütü ko chi süta, mapu chi süta, troi di zi. Si kütü na, iko mütü update chi zü mo küsü, kum tü sü se. Se va de, no sü no personal updating. Süsa economic self-sufficient, utho küsü, babo küsü. Mu süle zo sufficient, uche koda no surplus ri bada, sizi mo küsü. Chesü chene küphu, süri thüpumi kono lüpü mo süle. Aesthetics, yarzu küsü, u khene sü küsü, tha neko bar, pa zale chi küsü ko, traditional shawl sü küsü ko, new shirt, same shirt sü küsü ko. Süsa traditional waistcoat kükre kütsüko, hizino sash ko se kütsüko. Thüno mele zo, u nyekre tsüko to, ha kükre kütsüko. U Chakhesangmi culture attires ko, iko hi mütü ko hi uko responsibility, u tü küba. U ne ko sü, thüpumi nyekre, thünomi nyekre. Family leisure, nzi ko se de family leisure. Family izino joko na, küze kümüza lo tsu, tele de nye picnic ko chi, mu family prayer time she pai, get together chi se, sizi kütsüko. Süsa sports mu culture reserve mele, u ne kütsü küse, mu kümüza küse. Father's worldview principle sasü, we have many things, uko responsibility draw ri ba. Sümüte se moi, noi maura chizo. Chin velo tsi mo to, bele chizo. Chizo, betsena, sena mi poneko mu je kürki ri ba. Ve pue ma pue süsü neglect thiva ve mamu. This is not father's worldview. This is no burden, no responsibility. Kekromi pue, pastor pue, Princeton le pastor pue na kena bo women folk, thünomi pro de müthashi, thünomi pro de müthashi. Ese puno kazü, God has given a man capacity and responsibility that women do not have. Kümünupu Jihova no responsibility mülekese süsa, mu capacity chi küve, küku khapu küpsü. Thünomi pa mo, kümünupu Jihova khapu sü thüpu küpsü taho. Se thünoko ko müthashi. Seno puno, kümüde küsü puno, no ma lüküsü, no puno tati, mi bimo, mori. Kasü kapu küve tio mo, business lo success rio mo, ma share zo mo, küjo mi ti mo, sizi na lüve, a weak husband no sizi lüve. Veli, nüko tha, a sepidi. Mhanu no market lo talevo, mu market lo süsa vo zü küzü che, dür bu küma lüta. Dür kütana phevo no, süta pir bu ki, süta pir bu sü dollar tu mu ve, dollar tu ri ve, rega ka bu ve, ka kana bu ve, ma mu le ri. Süta sü thung lo, o ma mu le zu shi, süsü müthi ino bu zo vo, süsü müthi bu che zo da sa, süsa süta pir job süsü chi ve, the job is done. Mhanui, no süta sü pir süsü müthi mo no ta zo mo ko sa sü, mo tü che do. Che no no ko che zo süsa, khüne müthü che do, mo na che do, süsa no ri che la de. Süta sü pü sü mühü mo ni zo, mo ker ba sü na sü. Der mo sü mo che do. Tü na mo lo sunburn. Tü na che no ke do. No ku hi ve shi, su shi, kuri shi, uchi muchi cho, mu zaza shi, mha seri shi, mha neri shi, moi mu kezu shi. You have to hold up your husband. No pu chüzü do mu so, kekena mu le puno ni shetsena, kekena mu le puno umbrella puno zena. Sizi no, no pu chüzü do sa, süsa the job is done. Uen family protected do, puen protected do. Sina thüpumi rho de, neko no, neko rho de, se thüno pi no, thüno pro de ko müthashi. Le si lo to mo ta. Sizi müthashi. Mhanu o wo se to chi shi. O ko po se ko na si ko tha no pi ke wa se de he. A ko se ta no no se de ta. Ka mu sü lizo, mi süzi thünoko dolo mütha küta sa, i mi poneko tsü sü. What am I doing? I di will be no achokro protect thi ve, i di will be achokro kuhi thi va, i di will be no achokro support thi ve, i di will be no achokro zeno, tu ko delo le ko na ta vo zira ha. Puko comfort thi ba ha, puko educate mu, puko short tha, puko kumtha thi ba ha, seno ya tha puko sum sa sa. Muno tha pusi bino, nthon ke so se opportunity ke bu. No chin ve wa ve, ve la ko sa sa. Father's participation in the social organization, society hi müdüleri. So züta sa, go and attend and participate. Urami, rüna, zülhami, zero rüna la de, izi gaba de. Jo, urami si no ho. Mi puna se se se. Oh, urami ko, tamama tu su do. Mo chi ma to chi do ho, se se. No sü lo sü vo e no kükre hi ta. No sü lo sü vo mo ta. Sü sa, süna sü ceta tsa me tü de, ceta tsa me nga de. Süna sü ta le küm de. Kükre na mu de. Mi ma che tü no shin tü tsa. Tü va o mi zü kü si kü zü ur za ta. Mi kü che po mo, mi kü kü che mo, le ur de. Sü sü thüma nu ba. Thüma zo, tha sü idiomatic phi o ha ko ti che. Uko küzho ko tsi lüne ko hi phimütse. Abo tüce kümüza bitse. Idiomatic hi nang kami tsi pio. Kefu bo ketse, kinu che pra ke mo. Kefu bo ke te fu me, kefu bo ketse fi mo. Che na pi. Nama humi, hako khekwa sidi na pida to hangami, the subject will be tien pi kiti tien. Chele bozo küda, cheta, chele chu chomozo küda, chekhe chu chomozo küda, bozo küda, meeting lo bo mozo küda. Thüpumi no sidi zo küda vemo. Sidi no, kemta zo lo bo. So sentence ya so. Sisi kemhai, tha kefu bo kemko, kemha do word. Meeting lo vo küdo, mu meeting lo o ka sa sa küdo, o ka sa thi küdo. U thüno u update thi küdo kono tha kilo hi kode. Sisi bino u chelu pozuda, mo u ra confine küda. Chelu chu tsa pozuda, mi kam zira che shi vo muda, mi ku hulo ma che shi vo muda. U ra ko ma bu thi to she she meeting lo vo muda. Sisi kita sa u ke su bo ke su le de. Paul no poküzü, thazü, thopüsü no Corinthian ko ce poküsü, Corinthian kürü chapter 14 verse da no poküzü. Thüno ko pono to remain silent in the churches. Thünomi kuche lo vo küzü che, süno mi müthal ta hi, mhakütsü ta hi, öyle kümüke züba mi kürü niwa. They are not allowed to speak, but must be in submission, as the law says. Paul no thopüsü no Corinthian ko ce poküsü, thünomi kuche lo vo shi, kuche lo no pono zü po küdo allow ce sü hide, sizi no po. Di küna ko thopüsü Corinthian ko ce sü ta. Kekela mo sü tice Corinthian church no oma kümüzü ba, Corinthian mi society no ve mo ba. Süna Paul no sü context no Paul thosü. Kekela mo ko kübeni ne ci kümüzü pe no vo ba yo. Mi thidela pra shi. Thüno kürzü glory, thüpu kürzü glory. Sizi küzü na Paul no, sizi ma küthü fa thita mo do na, se pun u situation süna po. Tha thüno ko pono, u che tha chi di de, sizi po mo. Süna se, süno, Bible phi küzü che context di ba. Di pü tü che, di pü si mo swa shi, sizi ba. Decent dress di, sizi ba. Chapter ke no the same word, zü u zo ko po de, sizi ba. Tha no, uko, küra zü bi mo si de. Sü ucho ko sa, thüpumi responsibility, tha kha ka ko na, thüno ko zü po ba, po no. If they want to inquire about something, they should ask their own husbands at home. For it is disgraceful for a woman to speak in a church. Mhanu pü mhakro pü se isa ta zo, chelü no uno pü che mhakro zo de, si shi. Zo sü, ucho de sa, uno pü no, mha se pü vo mo che min di ucho do ra sa. Thüpu responsibility, indirect thüpu responsibility, vo pü no. Uko kra de shi. Sesena, ucho küta sa, men are encouraged. Thüpumi ko ipo no, meeting lo vo de. Mha küve thi de, mha küve se de, se no uche ko educate thi de. Uche ko zü no ta de, siya he. In regards to faith, külüm kümülü che shona mo ta li zo. Mipone pü iti müsö no, unne ko no müsö thi ko ba kha. Mipone pü mi pü unne müsö ma, unne ko no müsö thi ko, pone pü ta mo. Si tsü pü ta li mo to, is li ba. Tha, thüma, mipone nye mo gra müsö mi tsü tha mo le küsü. Mipone nye mo gra müsö mi tsü tha ko he no, unne ko no müsö thi küsü sa, unne ko hu se ba to, hu kana ba to, hu pü ba to, hu na bu hu te chi gre ba to. Sa sa, unne ko, mu te küsa sa, more than 30,000. Voda ve se, süthe dina va bu ne pona na, mipone de no pona bu shoti sü va, dina vura mi sükha, dina vu tribe sükha. Ha? Di bu na Chakhesang mi sükha, di bu na Naga mi sükha. Mipone no, unne na küsho thi sü ta sa. Sizi ko mo bu ba mo to. Mipone no, unne na küsho thi küsü, unne sü ta bu ko mo lo le ke le hi mandatory. Option mo. Thi ve o thi mo hi sü pü mo. Mandatory. By any means, by all means, no thi mo sü pü i ri va sü. Pula ke sü jo chapter 3 la sü, uko te phi o sü. Verse da lo thi chi ke zo bi che. Uko mo no ti bu bi no. Bu sü mo ho no ko shi ni. Ne le mo te sü, ne ka lu te sü. Mo, ne ka mo le mo te, ne ka ku mo te sü, ko mo sü ro de. Se no, süsü pü impress them on your children. Zü süko sü pü sü no, Jehovah kümüzü, zü ko pü sü no, nune pü nükütü sü de, talk about them when you sit at home, and when you walk along the road, and when you lie down, and when you get up. No, chode, no ki pa küzü che, no sü tha küzü che, no zü küzü che, no sü zü küzü che, no chode lo ta küzü che, no chode pa küzü che. Jehovah kümüzü mu Jehovah küshi mo no, ne ko mu tha de. Zü tu jo zü zü. Süsü no command. Süsü command. Sülübizü mo, tie them as symbols on your neck, your hands, and your forehead. Sü thopüsü no, mbelo kü de, mbolo du de, mtekha lo ji de. Sita, Jehovah kümüzü, thopüsü no, ko sü no ta. Sü cho no, süzino upenzü pü thozo do na ko mo thüye. And by any means, chimos büküzü, uko pono, chekros tabusüno, nuru chikimetsüla, unde kome küzüno. Jehovah chikimetsüla, lemo sasana poa. Sülizo, implication azü sa. Uko in regards to prayer. Kükro hihi Job eno küneko na küsho thi küsü, uto son ha, küneko na küsho thi. Job lisi ta, pü tu che, uko mtu zuma wa. Early in the morning, püsü ino, küneko no, kürsu thi to, worship thi to, sacrifice thi to. Anu kono, muzula kike mata sugo, che ano, suchi sio che, as his regular custom. Püsü sio regular zo. Example küve pü, uko no. As an imperfect father, even chikü mo pop zo, I know my limitation. I athathi athori seva. But very good policy, I want my children to be like me. Kütsa tholishi anu kobono abi lo in sale. Abi küsho chi in sale. Abi küche lo ko in sale. Abi kübolo lo tha in sale. Chi kütsa ko. Sizi le kita ku kro ba lo. Mu sizi ya kütsa ku kro bi ba nang tu. Nye ku mu kro mu sizi tham tu te. I pola zo. I tsong zo. Eli anu kobono abi küsho chi sale, kümünu lo müteng sale, sizino kümünu kümünu lo teng sale, sizino lüva kütsüko oko mütü, babu küsho sübi. Very good. Küsho küshi pompa tsü. So, di na de ko libi ko da, di tremi küsho chi ko, bu su lo sa bu de. Very good. At least. Mo, zuchokre kuno. I do not want my children to be like me, but far better. Anu kobono abi kütsü sü bi chin samo. Acheve baisa. Acheve baisa. Much higher, much educated, much knowledgeable, knowledge endowed. Mha seku, mha neku, joku, veku sino, lübon sa. Chi kütsü pe shu sü te, ta sa ko pe pucho ko ne kena ni so ko re ko. Yes, why not? Si zo tong tse. Manu no, sako yi lo tsu to hi, sako yi lo tsu, sako ho to len tsu. Se o sako sü, ni lo no, thil thil zü ro ko no, rüti, rüti. Veli, veli, sako küto tüjetsü, rütsü püto tüjetsü, sako yi te müta, yi ve müta, do sü müta, sizele mi no, mi no, sako rholo tsü tsüche, i akho pü no, sako rholo li no, ayi lo tsü tsü, ayi no, ve mükha, rütsü mükha, sako do mükha, süri so, mi rhoi, vo to so, i di rho po to sa. Biho polo to me. Ti pü nhar lo de sa. Mhanu yi tsa bu sü no, a ce lü do sü ma mütü sa, nuko mo lü do sü ma mütü sa, kütholi si sü bu sü no, nuko mo tha sü ma mütü sa, küsho chi bu sü no, nuko yo sü ma mütü sa. Mi no harvest si sü küsü nha, ji kütan nha. Iti bu haba yi lo de sa, a ce lü de sa. Ekümünü lüzok mo hino logic. Sesena, I am an abiding citizen, responsible for my family, mo my village, mo my area, mo my state, my nation. I will say, ma thoklo bichi I will say. Social challenge. Thesho kena le no. People of covenant. National covenant. Covenant, zü kopo. Israelmi kumunu Jehovah no ko Sinai zü fulo no national covenant. Luke chapter 23 verse 2. Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. No chi mu zü lo tsü ta mo ri zo. Süye mütü ko ti shi, no no a che se pene ka thoyo. Atetsu pekri le tio, my treasured possession. Süye pete athemezho, there is no atetsu pekri le tio, my treasured possession. Sizino posite. Sizino, Jehovah no Israelmi zeno zütüzü koti. Although the whole nation is mine, süye mütü ka sa shi, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation. Süye mütü a sa shi, si nuno amhüzü wa zo kütsü we, zevo küde mu holy nation, kümüsa nation chi tong pono. These are the words you are to speak to Israelites. Sizino Mosa ce kosa, zihi kwe kosa thüma ko ce kosa de. Sizi jo thüma ko no verse. Te thala pa katsa, we will do everything the Lord has said. Umnapa Jehovah no, ha pa ce ko pa ko ma ko, ha mu tu chito. Zebu ko phasile. Sa sa no, Luke one chapter mu chilo zeno, Ten Covenant, Ten Commandment. Tüjo kari khasü zi. Sa tüjo kari khasü. Tu ko bochi mu zeno na. Covenant with Abraham, sü sü ke pha. Tha zü Abraham zü covenant thi zü sü ko zü. Sü sa lo te ke so ta lo Mosa yo no. Israel zü covenant thi. U kümüzü Jehovah no, Jisu Khrista yo no, uko zü covenant thi ba kütsü, u zü no zü ko thi ba kütsü, u pu khü zü li zo, u kala to, u kü jo ba u zu to, sasa u jo u zu to, Jezreel kale ti she. Zü ko sü zo de, zü li ka, sü zü li bi, sü zü ko masa, u kü zü mo da she jo u zu to. Ka phama shi zo shi, thülü küte mo shi, u jo ba zu to. Ba ka sü thülü nchi ta shi kala ki ngo to. Bible verse kue si si ba mo. Sasana tha mi pone si kita kürbi. To be in the church was to be in the nation. Israel no to sa. Israel no to Jehovah su kita hio hita le zo. Fiyo le kaba, sasini kaba. Sasana, there was no spiritual excommunication for Israelites. Rüpü Joshua uza kati kaba excommunicate kaba tamo Israelmi thasa. Zo kre bu no. Dina da no, we jo muzu poma kata sa Israelmi thizü mode, Jehovah khüzü müta sa, kütsü bu va kheyo. Upo sadayo, thüri lo upo sadayo. Physical death and spiritual death together. Thümo sakada mu rüpü sakada ni kümade. Out of nation means your spiritual death. Süye lo khada sa rüpü lo sade. Tha uko tsü teacher lekwa kohi. Unmerited favor, extraordinary privilege. No kuhulo nza katye shi, kuhulo nza kha shi, urami, zalami nalala, kuhulo nza kha shi, zalami nalala, uhumutama, sa zalam tiazo. You see? Kuche kulo za kathe shi, rüna sü sü no no sa tsü, kuche lo za kathe mo no uramimü tebi, Chakhesangmü tebi. Se no, vava. Israelmi than si yo. Israelmi chi zü mo kata sa, kümüzü müzü la thatte mo kata sa, sa do. Or kuche lo kate, te mo che lo kate. Tsü no special grace. Special grace. Süna, no pü na pü kükri da shi, nküjo se o küzü na, kümünu pü nküjo ba sü ta, thüma pü nküjo do, ne ko vote che no pastor ke no, pulpit to tha no, mi chuta che le no, jo po chi zo no, we receive chi zo. Süna yi thomi weakness ni no, o ke mo, sü we thomi weakness mo. Jehovah ke clear. It is the love of God, not the weakness of the church leaders, no. Grace, special grace. Süsüna tali no, nhalo, kiki kita le, kiki kita, süsü bi la lü püna pülü küde mo tome, püna pü cholo bo pastor deacon kono, o kujo bo tsu mo tome, e uza thota mo tome, süsü bi de, that is undue advantage. Ha, that is the evil design advantage. Küso bo no, küsüzü no, tama mama ta kuto, advantage ko. Opening the door. You are opening the door for the devil to act on you. Don't take very risky advantage like this. Spiritual chesho no excommunication no mhanui no mi dokhri va, mhanui no crime thi va, mhanui no gerzi va, mhanui no mi zar kova, uche no no zaka te no ngotse. Nle kete kete na welcome ke no zela kova. Süsü shino Jehovah extra privilege lino le tsüzode. And süsü to le tsüde, once you have come back, don't go back. Vata kore sü tsode, sü sa tala sü ke socha le, ne sa sü thi ke mo de. Süsüna tsü Jisu Krista vo ta sa, Jisu Krista, uko jo ba sü, u tsü va ke privilege, u tsü ke va hi, spiritual mu national, hini khokana chi zü lo shi, still then I still have an extended mercy for you. Say, double grace. Ka bu ma se. Privilege hi pü no, ke so je su ba da hi no, uko ta bu te mo su se. I think fathers ni ko hi responsible to mo su ba, including me. Mipone di po sü shili, mi nu ne po sü mo to de ya. Tüzü küse küse, tazü shaka sa mi rüna pule. Tukhu po de kü jobu kü so de shi. Sa zira ko. Urna sa seba, iu tu chi mo wa de sa po di shi. Eze, o po no. Popo sü no pu tsüha le no kilu ta sa zira küdo le. Süsa po de zho zü sü küso ta, nhalo po le tsü do e, tukhu po de sü. Sara mi punu sü e ba le zo, mipone sü pun sa ta o se. Pe chi o da ki to me, mo tu sa tsü tho sa si po si ki tsü no, süsa no probable inclining ba, mu tsü ko sü, po mo to sü za za ku ba yo, opone po sü pe chi o ma pe. Moe kimi yezü na khana tsü tho zho a pe, ezi va ya. Ale mipone o posa küta sa, u khusü pü zü che na, u lü va tio zü mu khu pü zü, u khu pü zü, tukhu, rünyo lo mu zu lo. Khrio di shi. Size na, sa su ko kwe ke do lo sa, a pon che pon zi, pu che pon zi, rü sü pü do. Süna, tukhu lo tu tha rü sü pü do. Oko puko sü sa sü ra de puno sü ko ke she de. Eze pune sü no ir sü ra to. A de tor sü, nor sü, gör sü de. Ta zo ko pu ku kar nyo cross ma sü ki sü thai no. Hi a khu zo, a po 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 zu zo, mo le za ko so yo. Mu za ko tukhu, na je zu mu za a po le ra. Hi a khu zo, se pü sü da pü pü de shi. Sü pü no, che zo, pü khu po mo li, pü khu wa ti zo khu sü po de shi. Pü che zo süsü pü de. Veli, u sa di bil ho da shi li, mi zu sü ki ti di she ka po ra tsi da go je lo zü. Zü tho ma tho zü di di bu be shi. Süsüna na di bu. Pü nu che po sü shi le sü mün le ne. Generation sü ke ye za ba do. Hi u che zü ho. Se thor he pü ka do ba. Sü zü te lo ko ma sa. Pü do bu me phe no fit bu mu fit ke na me phe no. Sü ko zo. Sü zi no po nu ko cho sa zo. Nu ko no zo che süsü küde no. Ru shi du zü. Süsü küde no, mi zü tüshe thi tüzü. Süsü küpho mo küyeva de, züthok mo küyeva de, rüsü küyeva de, mi küne, mi nu mi ne che, ma zho, pe po mo ta küzü di de ve shi. Süsüna generational curse vo ba, generational curse, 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 vo ta, süsü sü generational curse inherited from the forefathers. Süsü koi ta ho. Süsü thura libi mo. Ma political kükre süsü kükre. Political party la ve. Village leadership la ve. Gaonbura line lü ve, VCC line lü ve, VDB fund lü ve, receipt lü ve, kam kuhu lü ve, file keeping lü ve. You are responsible for your children, your generations to come. Abela ko ita, zü thüma ko ta generation no, to the third and fourth generation. Nusü nuya sü, nusü nuya da, kütsole. Rüsü kudo. Side. Süzü chono, bunu sünüyela, thüma hüsü min tung talo de, rütasü lo de. Sizi va ve se, ma bile kutlo do, very righteous. Zü thüma da pone, thüma so sünüyela, even up to the thousand generation, I will bless them. Generation ni ne kütsole, izo so kutsu da do. It do be shi. Tütsü ne künam kürüme, kürü kükre künam da sende. Ami de por ke va tiche. Anga sa ba mo pe ku so ni che lo tsü. Pe chi ku zo ku mu ino. Ku go mi thik chi kri do sende. Süse no ku kürü chi no. Ku go ku na ku so chi no. Peküsü mo asa ni pono lo ba sho ba ko tsüse. Ki a ko ki e no ki. A ko sho chi no ki chi da na ki. Se ko ko kre chi wa zü ti ko kre chi do shi tsü. Nha zü ko kre chi zo. Si no. Nha zü ko kre chi wa mu ze no. Bum, ma bu po se. No, zü tho no, nu ko che ma zo. Pe chi tsü, po mo ta mo tsü sa, nu ko sü sü pü, a po mo po zo. Che no, po ma zo, nu sü ne mo to do. Mu no sü sü pü. Ku ko hi, pe chi te, mu sü sa, o i vo ti te ri. I re, oi, peküva mi süketuna konto, izo, izo. Size kürüthi ana ibu kodo ba. Ite bu mülesi. Awareness ka da. Righteousness keep up ti to le no. Hizi utho ko tsono, unu suya nuya ko suda sumo zino. Lu vo zi ite bu le shi. Se bu sumo milestone to bina mulu da yo. Your life is not only important, your life is solely and very important. You are the foundation stone. No itsi the also zone family le, rüna le, society le. No po so mi tino, no po mo mi tino de. Su po so. No, mo le. Chakhesang mi no, ukhui tetsü na, tukhu lo tsü, yi te lo na, mu chi shoku, mu chi shoku da yo. Rüna mu te zo, ma te zo le mo ve, ali se ma to no. Tukhu lo tsü mu chi shoku da no. Uko mütü sü do, zü mu chi shoku ta do, se no, tera tu he ti yo, so de lo tu he ko ti yo. Obligated. Mütü tsü mo sü sü na sü, ma chi zo, she mütü tsü mo sü, ura mi li zü tu se no, tu tera sü no, so de ta tu sü responsibility ba no, so de sü no ta ba, i so de sü no sü ta ba, uko mütü sü, da sü no kükre mo sü. Hun tu pe kma li bi chi ve, Chakhesang mi ko no, da, pü mo lhemi no ma chi mo. Veli mo, pa mi zü lü bishi, mi zü ba mo sü. Se no ura mi mi tütsü, ura mi tütsü yo. Se no social obligation ki zina. Se no social. Küzü kümür ton lhe küzü, si zina. No hi, mo i hi. Social obligation hi avoid in di. Whether you like it or not. No to committee munu, which is all over the mi political that current way, you can never escape. Muno to ti no, gender secretary relations, it is, I think, practically impossible. I mean, when they change, really change, gender he could the other day. Change on, I think it's very difficult. It cannot be. It will be sinful. So now, politics, that could be, we should not step back. Go forward. Uko sü mo sü responsibility, uko about today. Step forward. Israelmi history lüno, Israelmi rüvü lüno, se küzü, uko mi küriko, mi küriko no. Künhi grand introduction lo posa mi küriko no report lo küzü, Canaan chizü lüsü, rüri zo. Uko mütü report küve küvo, Russia ani shi püsü süsü kümai, chizü ve püsü süsü kümai. Sidi vo report kürano. Vele kena uko lü süsü mba kena no chi lo zo. Mi thüri ma ve mi, ma pa shoko zo mba. Thüma sü lo sü lhü ko zo ko sa. Hi hi bi küzü ko no lhü shi. Hi bi küzü ko lhü shi. Amalekite mi lhü shi. Hittites mi, Jebusites mi, Amor mi lhü shi. Canaanite mi lhü shi. Sü ko sü thüri ma ve mi mba. Uko ti bi no lü no, mi zü kuku küzhe ta bi hu ta. Mi pe ma ko pe küzü che, u do pe bu sü no, ko che ne bu bi ta zü se. Mu mi u pe bu sü no, uko che ne bu bi ta zü se. Ni mu je no, u di bi no mi zü küzhe ta. Se ko mi küriko report ka zü se. Veli, hile thüma mi kü puza Caleb. Caleb ino, Nulu chapter 7, aküri 7. Caleb ino, süthano Caleb hihino, kükre ko kha zimva, seno, "We should go up and take the possession of the land, for we can certainly do it." Uko Jesu sülosü lüzo to, mu uko no mi mu nyi tüzo to, uko chi zo to, püsüti pota. Seno Caleb mu Joshua ni kükre no, sü pozo ta, kuni bolam tü che khrono, mi zü sita. Süna, kuni no hizo kütavüna, Jesu sü sülü. Te Jesu sü münyi. Mi kürikena dole, mi kena report lano, Israel mi no, Canaan lü lede. Süsüna kümünu Jehovah no, ulere dano, kümünu Jehovah no Numbers kürü da verse müzhü tüchi verse pekünüzho. Ulü da ko küzü neko ni küriko bad report, bad news puvo nü küzata. Sizi puvo küzüko neko nü sünüye. Mu sülizo, kükre ko sa, lekümüko sa do, tütse müchi mu süpi küta kürükui. Egypt la tatsa tsü sa tütse müchi mu süpi küta kürükui. Mi püpü na Canaan lü do. Siziva no, neko tütse hi kono, tütse 40 shi tato. Kükre no muni, neko Canaan pe do no legi tsü, tü sojo 40 ta küta na, tü sojo bu tütse be he do, tü sojo bu tütse be he do. She tütse 40 ko no tü the, neko ko tha sa lo ba do. Neko ko no, Jesu ka sa lo ba do. She no neko ro bu su no, Jesu ka sa lo kükre ba bu su generate zo da ko no tü the. Neko ko no, ni shoi thi no, ni kuli thi no le do. Veli, Joshua mu Caleb ni zo ko tsü we, thüjo pü lü so zü to. Of the men who went to explore the land, only Joshua, son of Nun, and Caleb, son of Jephunneh, they will survive and they will reach. Jehovah sü siko ba. Se kunu Jehovah sü ko sü, "My servant Caleb has a different spirit and followed me wholeheartedly. I will bring him into the land and when I went to, and his descendants will inherit it." Caleb hino a different spirit ba. Group ko jo keze ba, jo war ba ji ba. Süsüna, pu mu Joshua ni zo ko zua ko lü zo. Mu süzino, pu pu le pu khe pu le ke de ki süsü pu süno. Ke süsü pu süno, pu za mu pu süne pu za thiya do. Süzi süna jo ma do. Süzi ke ta na, puko lü ki na, lü ki sa ko chizü küza to chi. Tüzü kü shoi küzü to chi po ba. Joshua chapter kri da le. Puko chizü küza to che, Caleb no Joshua je ko no, Joshua, no sia le zi. Au ko za le küzü che. Uko vo che, report ko no Mosa che küzü che. Mosa no chizü a phe ko lü ki de ki ka tu de ko tu Hebron. Hebron hills hi kha püsü atsu tholi po püsü, mu no sü püsü no, a za shi zo mo so. Sizi po süce, Joshua no, Joshua allotted Hebron to Caleb because he followed the Lord, the God of Israel, wholeheartedly. Joshua chapter kri da, verse kri da. Seta kütso hi Hebron tsü no Caleb nune ko nusune ko, sizi de shi. Udi bu tüsü siko zo. Caleb no tüso. Kümüre kütsü ko ngo mo küsa de. Veli nusune ko no tüso püdere si utsano. Caleb ko kütsü ino Joshua no, Mosa no, azü pra kütsü. Sütüce, Egypt la zü pra kütsü ce tütse 40 ba, tütse 40 ba. Sizino, tha tsalo tütse he ta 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 he ta. Sizino tha le, hi kütso hi tütse püngu de, tütse 85 de. Veli itsi hi vigorous, itsi strong ba zo, itsi thüri lo po ba zo. Mosa no azü pra kütso na zü bi itsi hi mütia zo, i thüri lo po ba zo. Se tütse 85 ta. Tha sü sü po. Joshua kri ta verse kri kri. Kümünu Jehovah no Joshua mu Caleb ni kukuchi mine sü va kumai. Mi pone so pone wholeheartedly follow the decrees and laws of the Lord, will surely even their flesh also be strong. Uko Jesu no forever lelo sü pütang. Veli, ümnüpü strong body she za uko chuküto. Biblical foundation ile ipa kizo. Implication le, respect for your authority. Neko kritami rhode, nemu pejoko rhode. Rome chapter 3 verse 9. Thena kuzo kiki sa, sizin, submit to your authorities. God has established authorities, süsü Jehovah no, thisi küvana, süsü na no purho de, urna no süsü kümhai. Rüna le, VCC ba, gavura ko ba, mostly leaders ko ba, mostly church circle la pastors ko ba, rüna le küta ko kü zi de, se vi se chono. Süsü kümhai, area lo shi, müsa u nation lo shi. Sitani zo, ne che zi le, hünde to, hünde ko ne to, en tüjo to. U community mu, u unity encourage mo. U Chakhesami, middle le küba tüche, tha, di we no u political world le mi no level zo de küche, u ko. Kunu tho da mo tho, veli u ko. Za khaza le no, mi sa mu zü mo la, di zo ko mo de. Süsüna, thizom ju, süremong ju, thüna che, küzapora ju, sha ho ku che la ze lu zü che no, küchiva, size no, aje povo va, parliamentarians ko, former ministers, MLA mütüko, factional leaders ko mütüko, NGOs ko, CPO, Mothers Association, Student Union, Youth Front, office bearers ko, uko le kala chisana kala ramo sutele. Moli zo, phe thimu po de ba no, tütsa tsa thap lo ba dale. Uru kütsü sü lo ba no, tsa sü. Apo ko minute kiri, abel post no. Size message ko ba. Süsü kümhai, i thomi ko, mi püngu süre. Siva le, juta ko to kürü chido. Sima zo po chido mo. Juta ko to, mi to kürü chido. Bele mo, kü sho chido ba. Süsüna, u political world lo lhi küba tike hi. Mi zü cooperative, süsa. Ulu swepo la da kürü, sisi kümasa, u rüpüche tüshi, village la shi, area la shi, kala rümata, kala kata, kazü pa pa ita kazü sa, rüpüche la tüshi, sa, masa rüpüte. Kü huche lo kazü kulo se, village shi ha, agency ha, agency ha, uto ulili tada na, uto rüpü. U Chakhesami, ne kotha, mi nyeküzü, mi pone, khesa ko mi nyeküzü va kumu pükava yedi de boy peji. Süsüna no, ha iko süno, u reflect süno, u lüno, a conclusion no. You have lived out well. Try your best to live still better life. No, thaküzü lhüvo de, lhüngde vo de, kümüzü joküzü nüzü vo de. Noi yo di no. Thümo ju ju shi, rüpo ju ju shi, ma se ju ju shi, chene ju ju shi. Lhüngde sa ko to na yo, yo chi to sü no, mi va to. If you think you have not been doing so, manu i chinga süzüvo ndele. Süsü thai opportunity pano, take a firm step and decision. Sino i ve kuzuto. Rüpüche la to ve kuzuto. Temocha la to ve kuzuto. I achi ko sota chizuto. And change, change ke dekze, i ko sono, ayo lo sudo. Let change begin from now. Ke kena muni, anu hin peti o hiano. Action no process se. Süsüna, i ko le na chiko mutha ke se. Haze, Chakhesami no mutha ke se chokro ke se no ke mutha ta yo. Nkülü hiye no nsüpochi to. What you think will become your word. Thought becomes word. Nkülü no, ti no ti lü sü poto no. Uko lü mo poto no, sü se. Lü ki hi sü poto no. Thought becomes word. Mo u sü po hi no action lo peto. Word becomes action. Po sü ni sü sü mu action lo peto. Action become habit. No action sü se, pü chiwa to sü, ni habit che to, sü si to to. Ba ko pe shi shi, ba ko su che shi, ni habit che to. Habit becomes then your attitude. Ni habit kita sa, u lhi ji te, u lhi ji te, u lhi ji te. Sunday service na, ba ko sü mu, bo ko hu to, to sü chi re ta, to sü lo mo su te, a re mo su te, ta le mo su te, te she ke ti mo su te, to sü ke na no, u ti ngo re mo ra mi ta, te she ke ti le, se le chi ko ke chi ta. Village leaders ko ke chi ta. Süsü, u behavior de, u zhorüle de, u rami zhorüle de. You are playing with fire. Me bu sü mürüchao. Me bu sü mürüchao, u rami sacrifice de to. U kuhu mütsa to. U family mütsa to. Don't play with fire. Me bu mürüchi de. Jehovah no, kürüsun hai kürüsun te hi sün pe de. Sizi po kütsü me bu mürüchi de. Tüshe thili küti, zobra zosü chi, küküsü chi, pati kro ko sü küpota, ne ko sende kute, aler de küta ko lo pota na, ya ni ba. Then your attitude, külü sü sü ban behavior chi küla so sü, that behavior becomes your personality. Behavior chi küla so sü personality, ma chi de, so mo de, a chi mo, a külü ki mo do. Süsü mo de, süsü personality süpü sü. Süsü kütasa, it is difficult to change that kind of personality. Süpü hi süpü no, süpü ve ba no, bu la java, bu table chair, o ko chi ke table no, bu süpü chi yo ko ma, sü ke ne ko no, thasa, hi ma bu ke ne ko le, table hi mi chi ka, bu chi no le, ko rüshe sü chi na te. That is the personality. Rütia ko to bodo, mu sü rüri. Süsüna kümüna püsüla püsü, the word is near you. The word is in your mouth, and it is in your mouth. Süsü talo baho, and in your heart. That is the word of faith we are proclaiming. Rome chapter 3, verse 3. Zalung talo baho. That if we confess with our mouth that Jesus is Lord. U talo süna Jisu nye podo. Mako ho bu chiche anna lü Jisu nye podo. A family na lü Jisu nye podo. For this I have Jesus. Süsüna u tikir lo bu shi, u tikir mulu azek si shi, hina i Jisu bawe, makir zek si shi, hina i Jisu bawe, for this I have Jesus. Seno mülülo mülü kütasa, and you believe that Jesus, God has raised him from the dead, then you will be saved. Seno sü mülü te kütasa, no, lagi mo zo, no, mükela zo. Ngo to me mo shi, shi zü lo ba, ngo zo. Süna sü assurance, si ba assurance of salvation. Mono vakui, nkalaki ngo kütasa, vakui ko su dide, behold, everything is new. So, mam tik sade. Corinthians kena chapter 4 verse 8 na. Sizeno tsihi, oko, utu balalo lekva tilihi lihi. Mipone kuveko, what does a believer have in common with unbeliever? Kümülimi no müli ko mizudi ma kum kergizu ba. Abela siye. Kümülimino Jehovah kürüsü jüno, dipü thürma rhü kürüsü ozüno, dipü maha rhü küsa, kürütsü pü ba. Süsüna, God has said, Jehovah, "I will live with them and walk among them, and I will be their God." Ino pü küzü lüto, athema sitato. Süsüna, therefore, come out from them and be separate, says the Lord. Süsüna ka sobanon brother, seno him vete, touch no unclean thing, and I will receive you. Maka roko tu yede. Maka teke ziko roko tu yede. So in zito, in kido. I will be a father to you, in potito, and you will be my sons and daughters, says the Lord Almighty. Seno ko na anu ko, anu thuki ko, anu thuno potito, sishe. Sasakam hai kumu Jehovah no privilege de ka no ko tsuba, Lord, here I have come. Nepo, thai Jehovah. Amoshi, akali kumu doshi, akali mutun zwe, apo mudo kumate. Itso yo bi, iche ite ko to, itso yo bi, iche hi. Ni to chin pe ko to, erna lo to ma ko ve to. O society le, i to ma sa pe ko su to. Ino, sije no a chok lo, sita bizi no. Nki kümüzü ceklo bizi tato. Ano ne boy sita bizi no, sisi kama dön de tato. Sizeno, no de bizi de bizi we. Ne po po no so bizi no. Ko ho ko today, seno dün pe de, se ka sa mi ko. Mo ba se, mipone tin ne ko so po ko he ko. Very low, very low. Ko ve ti de, ne mo ba so bizi mo, te ko ke so ti de. Amen.